is your essence, your energy. A force of nature that helps you on every jump, every run, every punch, and on every breath. Leste, the water that comes from nature. It is naturally pure and full of natural minerals that help you to live healthy. It's part of us. It's the best choice for the ones that we love and for a healthier family. Drink natural, drink Leste. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé mak namkari iha territóriu Timor-Leste laran tomak, nune'e mós iha estranjeiru ka diáspora, ne'ebé mak oras ne'e daudaun akompaña hela programa live streaming Tatoli nian. Iha edisaun ohin ha'u Rafael Belo sei aprezenta ba ita kona-ba oinsá polítika governu nian liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ligasaun ho asuntu komunikasaun sosiál nian. Nune'e ita hotu hatene katak subvensaun públika ba órgaun komunikasaun sosiál nu'udar inisiativa ida husi governu liuhusi SEKOM, ne'ebé halo ho objetivu atu apoia órgaun komunikasaun sosiál sira bazeia ba kritériu ne'ebé objetivu, transparente no la diskriminatóriu, la fó impaktu ba independénsia editoriál ka liberdade de informasaun no imprensa. Tanba ne'e ohin marka prezensa iha estúdiu Tatoli nian, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, atu partilla mai ita kona-ba polítika ida-ne'e. Tanba ne'e, loron di'ak i benvindu, Sua Exelénsia. Obrigadu, obrigadu. Oke, di'ak, Sua Exelénsia, hanesan ita hatene katak governu aprova ona rejime subvensaun públika ba órgaun komunikasaun sosiál sira. Objetivu prinsipál husi medida ida-ne'e mak oinsá? Karik. Sin. Bele esplika? Primeiru agradese ba Ajénsia Notisioza Tatoli ne'ebé konvida ha'u ohin dadeer mai iha estúdiu ida-ne'e. Iha Konsellu Ministrus, reuniaun Konsellu Ministrus iha kuarta liubá, iha ajenda barak, iha ajenda ida maka kona-ba aprezentasaun, ha'u aprezenta diploma ka dekretu-lei ida kona-ba subvensaun, rejime subvensaun públika ba órgaun komunikasaun sosiál. Objetivu prinsipál husi aprezentasaun diploma ida-ne'e iha Konsellu Ministrus atu bele fó apoiu ba órgaun komunikasaun sosiál sira, liuliu órgaun komunikasaun sosiál privadu konvensionál no plataforma dijitál sira. Tantu tanbasá, pergunta mak ne'e tanbasá, tanba ita hotu hatene ho avansu teknolojia, ne'ebé kolega sira, média-na'in sira dala barak aprezenta mai iha governu liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, sira-nia preokupasaun hanesan difikuldade finanseiru iha jestaun média, empreza média ne'ebé sira atravesa loroloron nian. I ita hotu hatene, ita-nia Konstituisaun da Repúblika hatuur katak média pilár fundamentál ba iha diseminasaun informasaun i pilár importante ba iha demokrasia i ba iha konsolidasaun Estadu de Direitu Demokrátiku. Tanba ne'e, governu mós presiza fó atensaun ba iha sira-nia difikuldades ne'ebé sira atravesa. Tanba ne'e maka rejime subvensaun públika ne'ebé ha'u aprezenta iha Konsellu Ministrus hetan apresiasaun, hetan aprovasaun husi membrus Konsellu Ministrus. I, com certeza, iha nia prosesu ne'ebé depois de aprovasaun, sei lori ba Prezidénsia, Prezidente da Repúblika atu bele promulga. I prosesu ba promulgasaun la'o ona. I ita hein katak depois de sai tiha husi Jornál da Repúblika, maka legál atu bele oinsá medidas ne'ebé Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ho média-na'in sira atu bele haree oinsá formatu apoiu ida-ne'e ba iha kolega sira husi médias konvensionais privadus ou plataforma dijitál sira. Ne'e ita bele dehan katak média importante loos, i sai nu'udar parseiru estratéjiku ba iha governu, tanba haree ba nia papél iha prosesu konstrusaun Estadu no konsolidasaun demokrátika iha Timor-Leste. Sin. Mais ou menus, média ne'ebé maka governu sei atribui subvensaun públika, kritéria saida maka pelumenus sei bele preenxe para depois governu bele atribui subvensaun ida-ne'e? Portantu, iha, depois de aprovasaun rejime subvensaun públika ida-ne'e, ami prepara hela enkontru ida ho média-na'in sira, husi média ne'ebé ami sei konvida. Kona-ba kritériu, tantu sei diskute iha reuniaun ho média-na'in sira. Kritériu mak ne'e, prinsipál maka média ida ne'ebé rejista iha Konsellu de Imprensa. Katak nia rejistadu atu bele hala'o nia knaar hanesan meius komunikasaun sosiál ida ne'ebé, ker ne'e husi, sai husi televizaun, sai husi rádiu, sai husi imprensa, jornál, no mós plataforma sira. Ne'ebé ita hotu hatene katak plataforma sira ohin ne'e kan la'ós de'it iha jornál loroloron nian, liuhusi sira-nia streaming ka live streaming ne'ebé sira halo. Maibé sira mós iha televizaun online. Tanba ne'e, tanba ne'e, ami sei halo enkontru ho média-na'in sira, jestór jornál, televizaun privadu sira, plataforma sira, atu bele ita haree took formatu oinsá mak di'ak liu. Maibé kritériu ne'ebé ke ami bele fó sai katak sira ne'ebé loroloron hala'o knaar. Tantu la'ós sira ne'ebé hala'o nia knaar, por ezemplu, fó informasaun ou disemina informasaun semana ida dala ida, ou às vezes lakon tiha mak moris fali, tantu sira-ne'e la tama iha kritériu. I formatu ne'ebé governu sei fó apoiu ne'e maka sei proporsionalidade. Katak se sira ne'ebé boot, apoiu sei hetan boot. Sira ne'ebé ke sira-nia servisu, ou sira-nia, bele dehan katak sira-nia viewers ka sira-nia ouvintes, telespetadores ka ou leitores ne'ebé natoon, hetan tuir sira-nia rezultadu ou feedback husi sira-nia servisu. Portantu, ne'e ami uza kestaun ou klasifikasaun proporsionalidade. Tantu la'ós hanesan. Maibé ita haree husi ida-idak nia rezultadu servisu, ne'ebé loroloron hala'o servisu. Tantu, maibé ida-ne'e sei diskute hamutuk ho, i segundu maka molok atu fó apoiu ne'e maka ami, hanesan ohin ha'u hatete, ami sei konvida média-na'in sira mai atu ko'alia, diskute, depois sira sei hato'o sira-nia planu, planu asaun, saida mak sira atu halo ba iha tinan ida nia laran ho apoiu governu nian ne'e. I com certeza governu mós iha mensajen, i atu hatete ba média-na'in sira katak, primeiru atu fó prioridade ba formasaun. Formasaun ba jornalista iha média ida-ne'e nian, liuliu ba iha formasaun ho karáter investigativu. Segundu, atu bele mós hasa'e, fó atensaun ba iha bem-estar jornalista sira-nian. Tantu ne'e hanesan mensajen. Agora desizaun ikus ne'e iha média-na'in sira-nia liman. Tantu governu sei la intervein sira-nia polítika ne'ebé sira iha, polítika editoriál, polítika jestaun ne'ebé sira iha. Maibé governu só fó hanesan hanoin, mensajen katak ho apoiu sira-ne'e sei bele fó atensaun ba formasaun jornalista nian iha média ne'e nia laran, liuliu ho formatu ou ho karáter investigativu, no mós sei bele fó atensaun mós ba iha sira-nia bem-estar. Oke, di'ak, iha ita nota katak iha buat tolu importante. Primeiru, mak haree proporsionalidade, oinsá fó sai informasaun ba iha públiku, no nia asesibilidade. Segundu, mak haree ba sira-nia planu asaun anuál, i seluk tan fila fali maka formasaun ba iha jornalista. Mas iha oportunidade hakarak aproveita mós katak tanba ita-nia públiku oras daudaun akompaña hela. Sin. Bele, Sua Exelénsia bele esplika took hanesan literasi ida ba ita-nia públiku kona-ba média ne'e mak hanesan ne'ebé, para depois governu bele apoiu ne'e. Tantu média ne'e, agora katak média ne'e nia papél importante mak haat. Ida maka informa, ida maka eduka, ida fó divertimentu, ida halo kontrolu sosiál. Tantu média nia papél importante ida maka halo kontrolu sosiál. Ne'ebé média durante ne'e halo. Tantu definisaun média, definisaun média, tantu tanba ita iha média konvensionál, ne'ebé bele dehan katak média audiovizuál, katak televizaun, iha média ne'ebé áudio, rádiu de'it, iha média ne'ebé ke streaming, katak sira fó loroloron sira halo streaming. Bele live, bele streaming de'it. I ida fali imprensa, jornál. Tantu definisaun média, governu haree katak média hotu-hotu iha papél ne'ebé hanesan. Só ke ida-idak uza nia meius ne'ebé nia iha. Tantu televizaun, kanál, meius ida ke nia uza liuhusi audiovizuál ne'ebé nia iha, rádiu, áudio de'it, i jornál ba leitores, i ba hanesan plataforma dijitál online sira uza sira-nia plataforma ne'e loroloron, sira halo streaming ka sira halo live stream. Ne'ebé, média sé-sé, média oinsá, tantu média hotu-hotu, ba ha'u, média hotu-hotu ne'ebé hetan akreditasaun, ka rejistu iha Konsellu de Imprensa, ida-ne'e governu haree katak, ida-ne'e mak média. Agora, problema, depois de rejistu tiha iha Konsellu de Imprensa, maibé depois sira la hala'o sira-nia knaar ho di'ak, tantu ami sei mós sei koordena ho Konsellu de Imprensa, to'o iha ne'ebé ona, sira-nia monitorizasaun kona-ba funsionamentu média ida-idak ninian, iha loroloron, iha hala'o diseminasaun informasaun ne'ebé sira halo. Tantu ba governu, bainhira média ida, nia hala'o nia servisu ho di'ak, respeita ba nia polítika editoriál rasik ninian, nia hakru'uk ba iha kódigu étika jornalizmu nian, ne'e média ne'ebé ke bele dehan katak hala'o servisu tuir regras jornalizmu nian. Oke, di'ak, Sua Exelénsia, ita fila fali mai iha ita-nia diskusaun ida ohin. Ohin ita ko'alia kona-ba governu sei apoiu ba média sira liuhusi subvensaun públika. Oinsá governu rasik atu bele garante apoiu ida-ne'e labele afeta ba iha independénsia editoriál nian? Ya, ida-ne'e sempre sai diskusaun dala barak iha média sosiál, sempre fó sai bainhira governu fó apoiu ba órgauns de komunikasaun sosiál, dala barak governu iha hanoin karik atu intervein, atu ba iha polítika editoriál, lae. Ba nonu governu konstitusionál, ho lideransa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão hanesan Primeiru-Ministru, i hotu-hotu koñese Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, veteranu ba iha média, ba hanesan veteranu jornalista, i komprende papél prinsipál husi média ninian, maka governu ida-ne'e komprometidu, iha konviksaun katak mezmu ke fó apoiu durante nia mandatu, desde 2023, 24, 25, i ita tama 2026, governu deklara katak sei la intervein ba polítika editoriál média ida-idak nian, i sempre loke diskusaun públiku. Governu respeita artigu 40, 41, Constituição da República, mandatu konstitusionál ida-ne'e, katak sidadaun hotu-hotu iha direitu atu asesu ba informasaun. Informasaun ne'ebé livre, informasaun ne'ebé la iha hanesan intervensaun, informasaun ne'ebé la iha, tenke haree fila fali, tantu ne'e governu deklara i sempre garante ba liberdade de imprensa i garante nafatin liberdade de espresaun. Portantu, apoiu ida-ne'e la'ós ho de'it subvensaun ida ne'ebé atu fó iha rejime ida-ne'e maka governu atu ko'alia, mas durante governu ida-ne'e nia governasaun, governu sempre apoiu husi programa oioin, programa projetu Sosa Jornál, programa ida governu rona, governu publisidades ne'ebé ba fó sai husi média, tinan hira nia laran ne'e. I sempre ha'u rasik sempre hatete katak, mezmu ke governu fó apoiu, mas governu sei la intervein ba iha polítika editoriál média ida-idak nian. Sá tan atu intervein ba iha sala de redasaun. I aproveita oportunidade ne'e, husu mós ba média na'in sira, ba diretór informasaun, xefe redasaun sira, editór sira, atu bele kria konsellu de redasaun, hodi nune'e desizaun ne'ebé deside iha polítika editoriál iha konsellu de redasaun ne'e, bele bazeia ba iha polítika ne'ebé média ne'e rasik iha. Nune'e labele loke dalan atu bele sede de'it, tanba dala barak iha prosesu kobertura, iha prosesu fó sai informasaun, diseminasaun informasaun, dala barak ita buka atu sees, ita tenke sees husi podér polítiku ho podér ekonómiku. Ida-ne'e tenke halo, tantu produtu jornalístiku sira tenke sees an husi podér polítiku ho podér ekonómiku. Tantu ida-ne'e nafatin governu kaer metin polítika ida-ne'e, mezmu ke fó apoiu uitoan ka barak, maibé governu sei la intervein. Tanba governu sente katak média pilár importante i fundamentál ba iha prosesu konstrusaun de Estadu nasaun i parte importante i fundamentál ba iha konsolidasaun ba ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku. Ne'e katak ita-nia governu apoiu tanba komprometidu ba ita-nia Konstituisaun RDTL artigu 41, liuliu ligasaun ho liberdade de imprensa, no mós liberdade de espresaun, komunikasaun, i apoiu ida-ne'e sei la afeta ba iha independénsia editoriál média ida-idak nian. Hakarak iha aumenta pergunta ida-ne'e, subvensaun ida-ne'e hanesan pagamentu ida ba média atu apoiu governu, karik? Lae. Portantu, ne'e só, ha'u hakarak repete fali. Portantu, ida-ne'e la'ós pagamentu, maibé ida-ne'e tanba governu sente i governu konsiente katak papél fundamentál média ne'e ba iha prosesu konstrusaun de Estadu ho nasaun ne'e importante. Tantu se pagamentu ne'e, ho apoiu uitoan ne'ebé fó ne'e, selu la to'o ba servisu ne'ebé média halo durante tinan barak nia laran, tantu média barak nia istória ne'ebé naruk hahú kedan iha luta libertasaun nasionál, iha prosesu konstrusaun de Estadu ne'ebé ita hahú 2002 to'o ohin loron, ne'e média nia papél importante tebes, i ha'u hanoin la iha intensaun ida hanesan apoiu ida-ne'e pagamentu, lae. Ne'e apoiu ida ne'ebé atu bele ajuda média sira, tanba ho difikuldades ne'ebé, ho avansu teknolojia ne'ebé bele dehan katak difikuldades barak ne'ebé média sira hasoru, ho prezensa tan ho artifisiál intelijénsia, ho teknolojia ne'ebé avansu husi tinan ba tinan maka'as tebetebes, i difikuldade ne'e sira hasoru. Tanba ita hotu hatene, uluk se jornál ida bele halo publisidade husi empreza ka husi governu metade pájina, ou pájina tomak, ho avansu teknolojia ne'e dala barak publisidade ne'e liu de'it husi online, liu de'it husi publisidade dijitál. Entaun, sira, com certeza, lakon reseitas balun ne'ebé ke durante ne'e sira. I entaun governu haree difikuldade i média na'in sira mós barak hato'o difikuldade sira-ne'e. Entaun governu haree katak presiza fó apoiu. I apoiu ida-ne'e la iha, ha'u hakarak repete, la iha intensaun uitoan de'it, atu hatete katak la iha intensaun uitoan de'it kona-ba se hanesan pagamentu ka, ou hanesan atu intervein, ida-ne'e sei la. Ne'e dook husi hanoin governu nian. Governu apoiu tanba haree sira-nia difikuldade, i sira prinsipál, fundamentál tebes iha prosesu ida-ne'e. Ne'ebé, mezmu ke ita apoiu, governu apoiu, maibé sei la intervein uitoan de'it ba sira-nia polítika editoriál no sala redasaun ne'ebé sira iha. Ne'e katak governu konsiente ho dezafiu sira ne'ebé ita-nia média sira enfrenta, i rekoñese mós papél no importánsia saida maka ita-nia média sira konvensionál, i nune'e mós média dijitál nia kontribuisaun. Sua Exelénsia bele esplika tan ba ita-nia públiku bele akompaña mós bainhira subvensaun ida-ne'e ita halo, governu halo. Saida maka governu bele, governu liu SECOM halo, para depois atu garante utilizasaun subvensaun ne'e ho transparénsia, kontabilidade, efisiénsia no efikásia. Tanba ne'e iha regras, tanba rejime subvensaun públika ida-ne'e, ne'e signifika katak osan ne'e, osan povu nian, osan públiku nian. Tanba ne'e bainhira, depois de ami-nia diskusaun, reuniaun, depois iha, ita, ami konkorda malu ho formatu ne'ebé ami sei fó, tanba ne'e liuhusi transferénsias públikas, maka primeiru sira tenke hato'o sira-nia planu asaun, saida mak sira atu halo durante iha tinan ida nia laran. I depois tanba ne'e transferénsias públikas, tantu ne'e la transfere dala ida de'it. Tantu se por acaso, por ezemplu, sira hetan, por ezemplu, 10 mil. Nesse ezemplu, sira hetan 10 mil. Tantu 10 mil sei la transfere dala ida de'it. Sei fó uluk 5 mil. 5 mil sira uza tiha, sira sei halo relatóriu fila mai. 5 mil ne'e sira uza ona ba ne'e, ba ne'e. Depois mak transfere tan fali 5 mil. Tanba tuir regras finanseiru ninian, transferénsias públikas ne'e la fó 100%. Fó 50% uluk, i depois maka fó tan 50%. Ne'ebé regras ida-ne'e mak sei halo. Ne'ebé sira primeiru sira hato'o sira-nia planu atividade, programa tinan ida nian saida mak sira atu halo. I depois, bazeia ba sira-nia programa ho planu ne'e, sira-nia proposal ne'e, i depois maka governu sei transfere, liuhusi transferénsias públikas. Transferénsias públikas, i tanba ne'e, rejime subvensaun públika, i tenke komprende, públiku ne'e signifika osan ne'e povu nian, osan ne'e públiku nian. Entaun, ita tenke halo ho transparénsia. Transparénsia ida mak ne'e, sira halo relatóriu, osan 50% ita haruka tiha ba, sira halo relatóriu mai dehan katak ami uza ona ba ne'e, ba ne'e, ba ne'e, akompañadu ho kada resibu. Ne'e regras. Depois, haree tiha sira-nia relatóriu, depois ami, governu sei transfere fali 50%. Ida hanesan ne'e mós ami halo ba iha. Durante ne'e ami halo hela transferénsia públika ba rádiu komunidade, transferénsia públika ami halo ba organizasaun jornalista sira, ami halo mós transferénsia públika ba RTTL, ne'e mós nia prosesu la'o hanesan ne'e. Tantu la'ós transfere dala ida de'it, montante ne'ebé aloka ba média ida, ita tenke transfere uluk 50%, sira halo fali relatóriu mai mak foin transfere fali. Ne'e atu ba transparénsia bainhira utiliza osan povu nian. Tanba señór Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão sempre hatete, uza povu nia osan, uza osan povu nian, uza ho di'ak. Ho uza ho responsabilidade. Ida-ne'e maka transferénsias públikas ne'ebé agora governu ne'e halo tuir regra finanseiru nian hanesan ne'e. Ita espera otimista katak média sira-ne'e mak sei sai benefisiáriu ba ida-ne'e bele utiliza ho di'ak. Maibé iha prosesu implementasaun ka ezekusaun subvensaun públika ne'e rasik mak iha dezafiu ruma, liuliu prosesu administrativu, iha kala implikasaun ruma ba iha subvensaun ne'e. Saida mak ami haree relatóriu ne'ebé ha'u hetan durante subvensaun públika ne'ebé liuhusi transferénsias públikas ne'ebé ami fó ba kolega organizasaun jornalista sira, sira-nia hanesan bele dehan difikuldade ida maka atu hato'o relatóriu. Relatóriu às vezes mai atraza loos. Entaun, kuandu sira hato'o relatóriu ne'e atraza, entaun difikulta atu bele transfere osan. Tanba ne'e maka iha reuniaun ne'ebé ami sei halo ho média na'in sira, ami sei buka oinsá, ami-nia tékniku sira sei esplika ba sira kona-ba prosesu oinsá maka atu halo relatóriu ho lalais i tuir regras ne'ebé iha. Tanba difikuldade ne'ebé durante ami-nia tékniku sira iha Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, atravesa ba kolega sira ne'ebé simu osan transferénsia públika liu ba kolega sira husi organizasaun jornalista sira durante ne'e hetan apoiu ida-ne'e. Dala barak relatóriu mai maka às vezes atraza beibeik, entaun difikulta mós ezekusaun husi instituisaun ne'e. Tanba ne'e maka ha'u hein katak ba oin, bainhira prosesu ne'e la'o ona, ba oin, com certeza ami-nia tékniku sira sei halo reuniaun ho jestór liuliu média nian sira ne'ebé kaer orsamentu, osan iha média ne'e rasik, para sira bele komprende, nune'e sira-nia relatóriu ne'e bele lalais i bele la'o tuir regras ne'ebé iha. Ne'e katak ita-nia média sira mak sai benefísiu, atu sai benefísiu sira ne'e, sei hetan formasaun espesífika husi tékniku espesializadu sira, ligasaun ho ezekusaun orsamentu ne'e rasik. Fila fali mai iha instituisaun, iha prosesu ne'e dala ida tan, iha prosesu ezekusaun, iha instituisaun ruma ne'ebé mak independente ruma akompaña prosesu ezekusaun ne'e ka, ou SEKOM mak diretamente? Normalmente, bainhira orsamentu ne'e ezekuta, iha, normalmente iha inspesaun jerál, halo inspesaun. Atu haree orsamentu ne'ebé fó sai liuhusi transferénsia públika, ho ezekusaun orsamentu ba iha projetu ka ba iha atividade loroloron nian ne'e, iha 3 em 3 meses ita governu halo relatóriu ba iha Parlamentu Nasionál. Hodi bele hatene orsamentu husi instituisaun ida-ne'e la'o tuir regras ne'ebé iha ka lae. I bainhira iha difikuldade ruma kona-ba hanesan fallansu ruma liuliu iha jestaun nian, normalmente superiór másimu instituisaun ne'e husu ba iha inspesaun jerál atu halo inspesaun. Bolu dehan inspesaun interna. Iha ministériu hotu-hotu iha nia inspetór jerál. I inspetór jerál ne'e bele halo inspesaun trimestrál ou mensál, bele anuál, bele halo inspesaun. I depois iha Inspeção Geral do Estado, ne'ebé nia bele halo ba instituisaun hotu-hotu, tanba nia iha kompeténsia rasik atu haree karik durante ezekusaun Orsamentu Jerál do Estadu ne'e iha fallansu ke presiza atu hadi'a, i karik iha fallansu ne'ebé boot liu, iha prosesu ke ne'ebé regula iha lei. Medida saida maka governu prepara para depois hodi prevene uza sala ka dezviu ba iha ezekusaun subvensaun ne'e rasik? Tantu iha ita lei be subvensaun públika ne'e, lei transferénsia públika ne'e regula katak, hanesan ohin ha'u hatete, ita transfere uluk 50% ka, 45% ka, 55% uluk. Depois mak foin, ne'e tenke bazeia ba nia relatóriu mai tiha lai, depois mak foin transfere tan. Para depois, osan se ita fó dala ida, bele mós, bele sira halo ezekusaun, bele kleur. Entaun, naruk liu. Entaun, ita fó uluk metade, 50%, sira ezekuta tiha, relatóriu mai tiha, depois mak ita fó tan. Ne'e para atu bele, primeiru atu bele ezekusaun la'o di'ak, i segundu bele hatudu transparénsia ho relatóriu ne'ebé sira to'o. I relatóriu ne'e kan, com certeza, rostu, relatóriu sira falsu, ne'e? Relatóriu ne'ebé baze ba, se por acaso sira sosa buat ruma, sira halo, média sira halo treinamentu, formasaun ba, com certeza sira konvida formadór, com certeza buat ne'e hotu iha. Ne'e hanesan ezemplu ida. I ha'u hatene katak média sira komprende sira-ne'e, tanba sira kaer jestaun média kleur ona i sira komprende ida-ne'e. Ida-ne'e só para fó hanoin, i ita hein katak ho apoiu governu nian, jestaun sira-nian, empreza média ne'e la'o di'ak liután, i no mós kualidade informasaun iha média ne'e, quer ne'e konvensionál, plataforma ho imprensa bele la'o di'ak liután. Ita hatene katak depois Timor-Leste restaura independénsia to'o mai ohin loron, dezenvolvimentu média tantu konvensionál no mós dijitál barak loos. Sin. Hodi kontribui ba prosesu ne'e, Sua Exelénsia rasik esplika. Iha ámbitu subvensaun públika ne'e, oinsá mak governu SEKOM garante transparénsia no akontabilidade iha prosesu, no justu ba iha distribuisaun subvensaun ne'e rasik ba instituisaun média sira? Ha'u labele ko'alia média privadu sira tanba sira-nia jestaun rasik ida-idak ninian. Ha'u ko'alia kona-ba média estatál rua, hanesan RTTL ho Tatoli. Sira tanba iha simu osan Estadu. Com certeza sira-nia konta responsabilidade ne'e tuir regras ne'ebé determina tiha ona iha lei Orsamentu Jerál do Estadu. I ba kolega sira ne'ebé iha média privadu konvensionál no mós plataforma sira, tuir ha'u-nia hatene, sira foin iha governasaun nonu governu konstitusionál nian, foin simu hanesan projetu ida distribuisaun jornál, projetu ida programa governu rona, programa ida haree rasik, iha programa Meet the Press, ne'e hotu, ne'e jestaun ne'e iha SECOMS. Ne'e, mezmu ke sira halo bolu dehan servisu, prestasaun de servisus. Portantu, governu selu bainhira sira fó ona prestasaun de servisu. Por ezemplu, hanesan fahe jornál. Governu sosa sira-nia jornál, fulan-fulan governu selu, sira mak jere jornál ne'e lori to'o iha munisípiu, munisípiu ne'ebá maka depois jere fali, depois sira hato'o invoice mai iha governu, mai liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, ami-nia tékniku sira verifika, verifika hotu tiha, haree katak loos ona, iha nota de entrega iha munisípiu ne'ebé simu jornál ne'e, mai anexu ho, i depois prosesu pagamentu ne'e, prosesu ne'e la'o tuir regras ne'ebé iha. Portantu loos, SECOMS simu tiha, prosesu to'o finansas, Ministériu Finansas selu tuir sira-nia prosesu, sira-nia konta bankária ne'ebé sira fó. Portantu, ida-ne'e la'o tuir regras ne'ebé iha. Jestaun ida-ne'e, hanesan, osan governu nian ne'e, osan Estadu nian ne'e, la'o hanesan ne'e. I sira kumpre. Só ke dala barak maka sira atraza dala barak atu to'o invoice. Entaun, kuandu to'o tempu limite, osan to'o ona tempu labele selu, entaun ita tenke tau fali ba tinan oin. Tinan oin. Tanba ne'e prosesu, portantu, invoice ne'ebé válidu, invoice ne'ebé sira to'o, resibu ne'ebé mai, ho termu de entrega ne'ebé mai, ne'e Estadu sempre selu. I agora se sira-nia osan seluk ne'ebé iha jestaun reseitas rasik iha média nian, ne'e fora de hatene husi governu nian, mas governu só hatene osan ne'ebé governu fó ba sira, ho sira-nia prestasaun de servisu. Bainhira governu hakarak dehan, se bele televizaun ida-ne'e halo hela pakote ida-ne'e, plataforma ida-ne'e halo hela pakote ida-ne'e, jornál ida-ne'e halo hela publikasaun ida-ne'e, halo hotu tiha, sira haruka invoice mai, depois governu prosesa para selu. Tuir, i la selu cash hanesan, maibé prosesu ba nafatin, ba iha Ministériu Finansas, depois Ministériu Finansas selu tuir iha sira-nia konta bankária. Portantu, prosesu, ha'u hanoin ida-ne'e normál, la'o iha instituisaun hotu-hotu hanesan ne'e. Ok, di'ak, Sua Exelénsia. Oinsá rejime subvensaun públika ne'e rasik ne'e benefísiu ba públiku? Benefísiu ba públiku maka públiku bele hetan informasaun ne'ebé kualidade, la'ós ona informasaun ne'ebé hanesan dala barak presiza atu komprova tiha fila fali, às vezes halo públiku hanesan dúvida karik. Portantu, ita tenke atu ho apoiu governu nian, ho bele ho formasaun ba kolega jornalista sira iha média ne'e rasik, ne'ebé ita husu atu bele ho karáter investigativu. Tanba sá? Tanba dala barak ita-nia notísia sira ne'ebé sai husi kolega sira halo, ker ne'e televizaun, ker ne'e plataforma, ker ne'e jornál ka imprensa, dala barak liu ne'e straight news. Dala barak ne'e straight news, i kuandu straight news ka informasaun diretu, dala barak difisil atu bele públiku hetan hanesan loos ka lae. Tanba ne'e konvensionál, notísia sai husi médias konvensionais, hanesan televizaun, rádiu, jornál, plataforma akreditadu iha Konsellu de Imprensa, ne'e informasaun ne'ebé sai, ne'ebé ofisiál, bele hatete katak. Maibé dala barak presiza investiga. Investiga. Por ezemplu, dala barak kolega sira hetan informasaun, oh, SEATOU sobu uma iha fatin ida-ne'e. Entaun, ne'e straight news, sobu de'it. Maibé dala loos tenke investiga. Sobu tanba sá, selu ona ka lae. Ba sobu ne'e, populasaun iha komunidade iha ne'ebá ne'e simu ka lae. Presiza investigasaun ko'alia. Depois, iha prinsípius jerais jornalizmu nian. Katak cover both side. Depois, check, recheck, cross-check. Ne'e prinsípius jerais ne'ebé ke média, jornalista tenke halo. Hanesan prosesu investigativu. Ba jornalista, dala barak ema normál ida haree ai-riin ida verde, nia hatene, oh, ne'e verde. Maibé kuandu jornalista, atu nia bele iha naluri investigativu, nia tenke hatete, nia tenke hanoin hanesan ne'e. Tanba sá mak ai-riin ida ne'ebá ne'e, parede ne'ebá ne'e, verde ne'e tanba sá, azúl ne'e tanba sá. Nia tenke hanoin. Katak iha prosesu analítiku, krítiku ne'e tenke iha jornalista. Ne'e hatudu prosesu ida investigativu ne'e tenke. Tanba ne'e mak governu hein katak ho apoiu ne'ebé sei fó ba média sira, ho husu atu halo formasaun investigativu ne'e ba média, ba jornalista investigativu ne'e, atu bele hamosu naluri krítiku, naluri investiga, naluri ida ne'ebé bele husu se nia mutin tanba sá mak nia mutin, se nia metan tanba. Ne'e mak prosesu investigativu ne'e la'o. I governu iha 2026, ita hatene, Primeiru-Ministru rasik fó apoiu osan balun ba iha Konsellu de Imprensa i atu halo formasaun ba jornalista sira ho karakter investigativu. I ha'u haree katak Konsellu de Imprensa la'o hela, hala'o hela ida-ne'e ho di'ak. Ita hein katak depois de tinan sira mai tuirmai, bele ona karakter ida investigativu ne'e bele barak liu mosu iha kolega sira iha média, ba liuliu ba jornalista sira. Maske ida bele dehan katak streaming, ho dala barak live streaming, ou dala barak notísia ne'ebé lais diretu sira-ne'e nafatin bele iha, maibé barak liu mós sei bele ita tama ona iha notísia ne'ebé ho karakter investigativu. Apoiu subvensaun ne'ebé maka iha, oinsá espetativa ka esperansa governu nian husi impaktu ne'ebé maka governu oferese liu subvensaun ne'e ba iha dezenvolvimentu média iha kontestu Timor-Leste? Ya, ne'e hanesan ha'u hatete. Portantu, governu nia espetativa maka hein katak média Timor-Leste ne'e sai duni katalizadór, sai duni artikuladór ne'ebé di'ak, kualidade ba iha públiku. Tanba públiku, com certeza, ho avansu teknolojia, hanesan ha'u hatete beibeik ona, agora daudaun la'ós ona jornalista de'it maka prodús informasaun, maibé ema hotu-hotu ne'ebé iha telefone Android, nia rasik bele prodús informasaun. Diferensa mak ne'e, informasaun ne'ebé prodús liuhusi notísias ne'ebé fó sai husi plataforma, liuhusi fó sai médias konvensionais ne'e, ne'e liuhusi prosesu edisaun. Katak la'ós ema ida de'it mak prodús, maibé nia liu jornalista sira bá halo kobertura, mai editór sira halo edisaun, depois edisaun, xefe redasaun sei halo check, recheck, depois fó sai liuhusi meius komunikasaun sosiál ne'ebé iha. Maibé informasaun ne'ebé prodús husi ita-nia telefone Android, ema ita dehan, com certeza bele hamosu fake news, dezinformasaun. Entaun, ida-ne'e governu hein katak apoiu ida-ne'e ba média hotu-hotu ne'e, média ne'ebé aban-bainrua sei simu ne'e, nia bele sai hanesan clearing house, nia ka bele sai informasaun ida ne'ebé loos, informasaun ne'ebé bazeia ba faktus. I faktus ne'e tenke komprova katak faktus ne'e loos. Ida-ne'e mak governu espetativa ho apoiu ne'e. Ho apoiu ne'e, bainhira komunidade sira, públiku hetan informasaun, ker ne'e mai husi televizaun, mai husi rádiu, mai husi jornál, mai husi plataforma dijitál sira, informasaun ne'e, informasaun ne'ebé loos, i loos informasaun ne'e tanba bazeia ba isu de'it, ou rumores de'it, maibé informasaun ne'ebé bazeia ba faktus. Se ita dehan bazeia ba faktus ne'e tanba liuhusi ona prosesu investigasaun ne'ebé kle'an. Aproveita biban, ita-nia públiku dala barak konfunde informasaun sira-ne'e mak husi média profisionál ho média husi rede sosiál ka espasu dijitál sira seluk ne'ebé mak. Bele hakle'an liután oinsá ita-nia públiku bele iha distinsaun entre informasaun? Ya, dala barak ha'u sempre hatete hanesan ne'e. Tatoli, ajénsia notísia Tatoli, RTTL ne'e tenke sai ba ha'u, sira-na'in rua, média rua, estatál rua ne'e, tenke sai konfirmasaun ikus. Se karik iha plataforma ruma, ou iha média sosiál ne'ebé sai informasaun ruma, ke karik sei iha dúvida, públiku sei sente dúvida. Entaun, públiku atu konfirma ba sé? Entaun, públiku hein, ha'u, por ezemplu, públiku dehan hanesan ne'e, mezmu ke média sosiál fó sai tiha ona hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'ebá, maibé ha'u hein took, ha'u hein took RTTL, ha'u hein took Tatoli. Nia informasaun hanesan ka lae. Tantu tanba ne'e ha'u sempre husu, RTTL, Tatoli, tenke sai klarifikasaun ikus, konfirmasaun ikus, bainhira informasaun ne'ebé lalais fó sai tiha ona husi média sosiál. Ne'ebé ohin katak apoiu governu nian ne'e, nia benefísiu ba públiku ne'e maka públiku sei sente, sei hetan informasaun ida ne'ebé kredivel, konfiavel, no bele dehan katak bele bazeia ba faktus. Oke, di'ak. Ba governu rasik, benefísiu saida maka espera husi implementasaun rejime subvensaun públika ne'e? Benefísiu maka ne'e, governu bele sente katak iha prosesu konstrusaun de Estadu nasaun ida-ne'e, média nia difikuldade ne'ebé sente tanba kestaun finanseiru, governu bele, mezmu ke la barak, governu bele fó apoiu atu bele hakmaan sira-nia todan balun iha kestaun finanseiru nian. I segundu, governu sente katak bainhira sira kmaan, sira halo ona servisu ne'ebé di'ak, maka sira-nia output, sira-nia servisu ne'ebé hola konta disemina informasaun, hasai notísias ne'ebé ho di'ak, ho kualidade, hodi nune'e bele, tanba ho informasaun ne'ebé loos, informasaun ne'ebé di'ak, kredivel, konfiavel, maka sei nafatin kria estabilidade iha ita-nia rain, kria pás, kria armonia, no mós kria unidade nasionál iha ita-nia sosiedade leet. Hanesan pergunta ikus, mensajen ba órgaun komunikasaun sosiál sira, inklui mós públiku, kona-ba aprovasaun rejime subvensaun públika ne'e rasik? Tantu ba kolega sira, komunidade média tomak, ker ne'e médias konvensionais, imprensa, no plataforma dijitál sira. Apoiu governu nian ne'e, primeiru, governu hakarak hakmaan ita-boot sira-nia difikuldade finanseiru karik ita-boot sira sente oras ne'e daudaun ho avansu teknolojia, ho kompetisaun ne'ebé la'o daudaun. I segundu, governu sente katak ho apoiu ida-ne'e bele mós kualidade informasaun ne'ebé karik durante ne'e públiku sente, karik sei sente seidauk di'ak, ho ida-ne'e bele hadi'a kualidade informasaun. I atu hadi'a kualidade informasaun, com certeza, presiza jestaun ida ne'ebé di'ak, jestaun iha rekursus umanus, rekursus finanseirus tenke di'ak, i com certeza ikus liu mós fó atensaun ba iha bem-estar kolega jornalista sira. Tantu bem-estar, kualidade di'ak iha informasaun, buat rua ke bele iha koneksaun, hodi nune'e, bainhira ekipamentu di'ak, rekursus di'ak, rekursus umanus di'ak, rekursus finanseiru di'ak, maka sei output boot ne'ebé sei fó sai, maka kualidade informasaun di'ak. I ba públiku, ha'u husu ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun, iha, com certeza, iha média sosiál, iha plataforma oioin ne'ebé iha, com certeza, informasaun ne'ebé mosu, informasaun mosu oioin, i ha'u husu atu bele ta'es informasaun. I ita iha Facebook, iha plataforma ida-ne'e nian, iha Facebook, iha TikTok, iha WhatsApp, com certeza ita bele simu informasaun sira-ne'e iha ita-nia plataforma sira-ne'e, iha média sosiál, maibé molok atu ita fahe tutan, ou ita atu simu, ita buka ta'es informasaun ne'ebé loos, informasaun ne'ebé ke bazeia duni ba faktus, duké ita simu informasaun ne'ebé falsu, depois ita fahe tutan fali informasaun falsu. Tanba ita hotu hatene ho prezensa artifisiál intelijénsia ne'ebé la'o maka'as iha mundu oras ne'e daudaun. Artifisiál intelijénsia, sistema teknolójiku foun ida ne'ebé mosu, ho avansu ne'ebé maka'as tebetebes. I nia lori benefísiu, lori oportunidade atu ita hadi'a ita-nia moris. Alin estudante sira bele hetan sistema teknolójiku ida-ne'e, artifisiál intelijénsia. Buka matéria ne'ebé lalais, buka atu bele, kolega sira, maluk sira ne'ebé iha negósiu, bele hetan ida-ne'e hodi bele aprende oinsá maka jere negósiu. Maibé nia mós lori risku. Risku dala barak mós nia lori informasaun falsu. Tanba ne'e maka mai ita uza plataforma ita-nian, ho média sosiál ne'ebé ita iha, uza ho étika, ho responsabilidade. Ho nune'e maka ita sai sidadaun ne'ebé di'ak, sidadaun ne'ebé bele kontribui ba iha ita-nia prosesu konstrusaun de Estadu ho nasaun, i ba iha prosesu ba ita-nia moris loroloron ne'e ho di'ak. Hodi nune'e ita bele apoia, kontribui ba iha pás, armonia i seguransa iha ita-nia rain. Oke, di'ak, espera katak ho esplikasaun ida-ne'e bele haklean liután ita-nia koñesimentu, ita-nia orizonte, hodi haree ba dezenvolvimentu média nian iha Timor-Leste. Hanesan ita hotu hatene katak governu iha inisiativa no komprometidu apoiu tanba ita-nia Konstituisaun rasik konsagra iha artigu 41, kona-ba liberdade de imprensa no mós liberdade de espresaun, maski nune'e, apoiu ida-ne'e sei la intervein ba iha liberdade editoriál ninian. Tuir fila fali mai ba instituisaun ka órgaun komunikasaun sosiál sira ne'ebé sei sai benefisiáriu ba iha subvensaun públika ne'e, ezekuta no utiliza ho responsabilidade, ho integridade ba ita-nia osan, tanba osan ne'e osan públiku nian. I ba públiku, tenke utiliza espasu média sira ho responsabilidade i ho étika. Ha'u, Rafael Ximenes Belo, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba laran oin, hato'o obrigadu wa'in i adeus. Obrigadu. Obrigadu.